Anishinaabemaang 100. Bezhik. "Aanii, Zhashkoonh," gii-kida Esbikenh. Niizh. "Aanii, Esbikenh. Aaniish naa?" gii-kida Zhashkoonh. Nswi. "Nishin, mino-yaa," gii-nkwetam Zhashkoonh. Niiwin. "Aaniish naa gaa-nankiiyin jiinaago, Zhashkoonh?" gii-kwejmaan Esbikenh. Naanan. "Oo, ningii-o-waabmaa Makoons Webjiwang," gii-kida Esbikenh. Ningodwaaswi. "Oo, chi-zhaazhi go gaa-waabmag Makoons," gii-kida Zhashkoonh. Niizhwaaswi. "Aaniish naa Makoons, Zhashkoonh?" gii-kwejmaan Esbikenh. Nshwaaswi. "Aa, mino-yaa go," gii-nkwetam Esbikenh. Zhaangswi. "Nishin, nishin," gii-kida Esbikenh. 10. "Esbikenh, wegonesh enokiiyin nongo shkwaa-naakweg?" Esbikenh gii-kwejmaan Zhashkoonh. 11. "Gaa gegoo nnankiisii," gii-kida Esbikenh. 12. "Aanii dash?" gii-kwedwe Esbikenh. 13. "Menezin wiya wii-naadamaag wii-aanjiiyaan," gii-kida Zhashkoonh.